Минии сэдьхэл һалхин мэтэ таладаа сүлөө. Минии сэдьхэл холын шуурган мэтэ дошхон. Минии сэдьхэл наранай туяа мэтэ зүүн зүгһөө. Минии сэдьхэл элиһэн шубуун мэтэ ганса. Минии сэдьхэл минии арадай шуһан. Заншал гуримууд доторой юртэмсэ. Минии сэдьхэл түрэл соёлойм үндэһэн. Үгын дундуур уншаарай, нүүдэлшэн. Заха хизааргүй Монголой тала. Энэ үргэн дайда үбэлэйшье сагта сэдьхэл хүлгүүлжэ, яаха аргагүй татаса мэдэрүүлдэг. Талын һайханиие зунай сагта элеэр харамаар ха юм даа. Үбэлдөө нэгэ янзаар үзэгдэһэн мэтэ, гэбэшье энэ тиимэ бэшэ. Монголой талын гол һуури нэн түрүүн нүүдэлшэндэ үгтэһэн. Фильм доторхи байгаалиин гоё һайхан тэрэнэйл һүүлээр байһан даа. Гоё һайхан үргэн тала, сэнхир тэнгэри, урдажа ябаһан сагаан үүлэд, талаар бэлшэжэ ябаһан мал. Монгол, буряад арадта адли юумэн олон. Нэгэ шажан, заншал гуримууд нэгэн, нэгэ хэлэн, гэбэшье мүнөө үеын Буряад Уласта заншалта нүүдэлшэн гээшые харахагүйш. Буряадууд нүүдэл гээшые ажабайдалдаа һэргээжэ байнхай. Малшад угайнгаа буусануудта түбхинэнэ. Гэбэшье энэнь газар хүлһэлһэн олзын хэрэг эрхилэгшэ шэнги болоно. Эгээ тэрэ урданай сагай малшадай бии бололгын сагай ойлгосоор мүнөө сагта нүүдэлшэн гээшэтэй ушарха гээшэ тиимэшье хүнгэн бэшэ. Газар дээрэ ажабайдалаа түбхинүүлһэн заншалта бүлые бэдэржэ, бидэ зохёохы бүлгөөрөө Монгол оробобди. Мүнөө үедэ энэ орон нютаг өөрынгөө дабташагүй өөрсэ талаараа аяншалагшадые татадаг. Аяншалгын шэглэлнүүд баруун, зүүн зүгүүдтэ тэгшэ хүгжэнги. Харин мүнөө үеын нүүдэлшэд яажа амидардаг юм, ажаһуудалаа, заншал гуримуудаа гээжэрхёогүйгөө ябажана гү гэжэ мэдэхэ маанадай тиишээ ошоһон гол зорилго. Бидэ монгол сэтгүүлшэдэй туһаар Монголой түб рүү, Архангайн аймагай Үлзыт сумын Ямаат баг руу зорижо ошобобди. Эндэ бидэ нүүдэлшэ моришоной залуу бүлэтэй уулзабабди. Энэ бүлэ үбэлжөөндөө Улаан-Баатар хотоһоо 320 модо зайда түбхинэһэн байба. Энэ зайн 50 модын оройдоошье харгы замгүй газараар заха хизааргүй Монголой талаар дабаха болобобди. Замшан үгыгөөр тэрэ моришоной һуури олохын аргагүй, тала алишье тээшээ адлихан. Юумэн амарханаар замаа төөрижэ боломоор. Замай холо байһан дээрэһээ бидэ үшөө нара гараагүй байхада замдаа гарабабди. Үүрэй туяаралга, наранай гаралга гээшэ гайхалтай үзэгдэл гэжэ хэлэхэ хэрэгтэй. Дура буляама абтай улаан наран харгымнай дундуур харагдана. Тиихээр наран дээшээ үндэртэ дэгдэжэ, яһанай хуудаһаар үлеэһэн талын һалхинһаа халхалан, халта дулаасуулһан мэдэрэл үзүүлхэ юм. Бүхы замда энэ талаар гансашье хүнтэй уулзабагүйбди. Гансал зайн гүрөөһэд, мяхаша томо шубууд байдаг гээд лэ ушарна. Нэгэ үедөө бүхы Бүмбэрсэг дээрэ орой гансаараа энэ ехэ талада нэгэ бишыхан монсогорхон элһэн гээшэб гэжэ мэдэржэ эхилхэш. Ээлжээтэ нэгэ гүбэгөө дабажа гарахадаа, замһаа холуур мал һүрэг, гэр харахадаа ямаршье баярлаһанаа хэлэхыньшье аргагүй. 12 саг багаар тэрэ гэр хүрэжэ ерэбэбди. Тиигээд бүхэли үдэрөө Архангайн моришон Намчигын Батхүүгэй бүлэдэ айлшалба гээшэбди. Батхүүгэй бүлэдэ долоон хүн. Хоёр басагатай, гурбан хүбүүтэй. Би Архангай аймгийн Өлзийт сумын, намайг Намчингийн Батхүү гэдэг. Эхнэр, дөрвөн хүүхэдтэй хамт амьдардаг. Манай эхнэр болохоор Жамин гэдэг хүний дунд охин юм байгаа. Тийм, Орхонтуяа гэдэг. Энэ хүнтэй ханилж суугаад л, тэгээд л гурав, нэг охинтой амьдарч байна даа. Том хүү Дэвчихбаяр гээд манай тэр сууж байна. Тий. Тэнд сууж байна. Дараа охин Дэвчихнараа. Тэгээд Дэвчихбаатар гээд манай энд нэг хамгийн бага. Тий. Энэ Даваабаатар. Даваабаатар. Даваабаатар хэдэн настай? 10 настай. 10 настай. Манай бага хүүхэд. За, энэ охин болохоор манай ахын хүүхэд. Ахын бага охин юм байгаа юм. Энэ цагаан нөхөр болохоор манай найзын юу байгаа юм. Бага хүн. Тий. Батхуу өөрөө даруу, үсөөн үгэтэй. Тиимэһээ тэрэниие хөөрүүлхэ гээшэ хүшэрхэн байба. Харин морид тухай, ажахы тухай хөөрэлдөөнэй болоходо одоол дуратайгаар хөөрэшэхэ юм. Насаараа л тэгээд л аав ээжээсээ төрснөөс эхлээд л мал маллаад л, малын захад л өссөн дөө. Тийм, тэгээд л морийг бол ер нь тасралтгүй л уялаа даа. Хурдан унаад л, хурдангаас гараад л. Тэгээд л өдий хүртэл. Би ч одоо манай өвөө морь уяж байсан, аав уяж байсан. Гурав дахь үе л уяач даа. Батхуу энэ һуурида заншалта табан хушуу малаа барижа байдаг байна. Ямаа, хони, үхэр, морь, тэмээ. Ер нь тэгээд л таван хошуу мал бий дөө. Мал болгоны л зах. За. Моришон Батхуу Монгол орондо ехэ дэлгэрэнги мори урилдаанда хабааданайнгаа түлөө олон шагналнуудта хүртэһэн, хүндэтэ үргэмжэлэлнүүдтэй байба. Манай монгол адуу чинь ер нь тэсвэр хатуужил их сайтай адуу гэдэг шүү дээ. Сүүлийн үед бас жаахан нөгөө шинэ цаг адуу гээд л адуу жаахан хэврэгшээд байгаа болохоор нэг монгол үндэсний адуу бол их тэсвэр сайтай байдаг. Батхуугай наһанай нүхэр Жамнямын Орхонтуяа гэжэ нэрэтэй. Энэ эхэнэрэй ээм дээрэ яһалхан ехэ ажал ашагданхай. Мүнөө үеын эхэнэрнүүд гэр тойрон ажалдаа оньһон түхеэрэлгэнүүдые хэрэглэнэ ха юм. Харин Орхонтуяа гуламтынгаа гал дээрэ хоолоо шанажа, гэрэйнгээ газаа досоохиие улаан гараараа туйлажа гарадаг юм. За, дөрвөн улиралд байнга нүүж явдаг даа. Ер нь хүйтэнд хүйтэн гэхгүй, тий. Тэгээд л ер нь хотынхон бол хүйтэнд бол тэгээд л нэг байшинд ороод л суучихна шүү дээ. Хөдөөний бид нар чинь бол яг тэгээд л малтайгаа, малаа дагаад л, шуурга болбол хамт тэгээд л малаа дагаад л явж байна. Хавар мал төллөнө, төл малтайгаа хамгийн их ажилтай үе хаврын улирал байдаг. Зун цай сүүгээ авна, үнээгээ саана, гүүгээ саана. Бэрхшээлтэй зүйл бол их л дээ, хөдөө чинь. Бид нар чинь ингээд л хөдөө өглөө нар гарахаас босоод л, тэгээд л орой нар жаргатал хөдөө малтайгаа ер нь голдуухан арьсан шүү дээ. Тэгээд л өвлийн цагт бол мал ядруул тэжээнэ. Тийм, тэгээд л тэжээлийнхээ малыг, хавар болохоор мал төллөнө. Хамгийн их ажилтай хаврын ажил. Хубсаһа хунар, гэр доторой дулаан. Эдэ бүхэнэй түлөө нүүдэлшын наһанай нүхэр харюусалгатай. Өвөл ер нь тэгээд л жаахан хүйтэн орохоор л тэгээд л галаа түлнэ шүү дээ. Гэрт жаахан хүйтэн болохоор нь л галаа түлнэ. Одоо чинь орчин үе чинь юм болгон хөгжсөн болохоор чинь мотороор, угаалгын машинаар хувцсаа угаачихна. Гэр соогоо айлшадаа эдеэ хоолоороо хүндэлжэ угтадаг заншалтай юм. Монгол нүүдэлшэнэй гэр хоёр хуби боложо хубаалдадаг. Эрэ болон эхэнэр тала. Хүндын эдеэн оролдожо шанагдаһан һүтэй сайһаа эхилдэг. Айлшанаа хүндэлжэ, аягалһан сайгаа хоёр гараараа дурадхадаг. Сайтаяа һүнэй элдэб зүйлнүүдые баридаг. Ер нь үнэр амт нь адилхан байдаг шүү дээ, тээ? Гэхдээ градус нь өөр. Наад чинь 50 хэдэн градус шүү дээ. Градусаа ихэхгүй ганц хүн даа гэж. Монголнуудта зугаагай эхин хөөргэ андалдаха заншал бии. Энэ хамарай тамхин гээшэ. Тамхинһаа нэгэ шэмхэ абаад, хөөргэн альгаһаа альга руу хэжэ бусаадаг. Зэргэ өөрынгөө хөөргэ абадаг байха юм. Баян гэрэй эзэд һүнэй архи дурадхажа болохо. Тэрэнэй мүнгэн аяга соо хэжэ баридаг. Энэнь сэдьхэл бодолой мүнгэн шэнги сэбэр байһые харуулна гээшэ. Сайн удаа мяхан табаг табигдаха. Энэнь ехэнхидээ хониной мяхан байха. Элбэгээр шанагдаһан мяхан айлшанаа хүндэлһэн тэмдэг гээшэ. Тиимэһээ элдэб аргаар бэлдэгдэһэн мяха элбэгээр табиха. Шүлэ аягалха. Гэлтэй манай бүлэгые монголшуудай үндэһэн хоол болохо хониной хорхогоор хүндэлөө. Энэ хоол түмэр мүнэһэн соо, эхиндээ бидон, халуун шулуу хэжэ болгодог. Энэ хадаа Чингис хаанай дуратай хоол байһан гэдэг. Тиихэдэ хорхогой арһан соонь газарта хэжэ бэлдэдэг байһан юм ха. Сургуулийн түүхийн сурах бичигт. Ух ты! Ничего себе! Ого! Моригүй монгол далигүй шубуун мэтэ гэжэ монголой мэдээжэ оньһон үгэ байдаг. Монгол мориной үүлтэр Чингис хаанай үеһөө мэдээжэ юм. Набтарнууд. Буряад морин шэнги өөһэдөө саһан доороһоо хагда зулгаажа эдидэг. Монгол мориной онсо талань гэхэдэ, тэрэ шэрхи. Тиихэдэ ямаршье хүйтэ дабаха шэдитэй. Монгол мориндо ямарыншье эмээл доро хоногой туршада 70–80-аад модо ядамаггүй гаталха аргатай. 1997 ондо Монголдо мори урилдаанай нэгэдэлэй бии болоходо, һорилго эхилжэ, мүрысөөнүүд хурдан хүгжэжэ эхилһэн байдаг. Мүнөө моришон бүхэн өөрын гүйгөөшэтэй болохые оролдодог юм. Батхугай хэлэһээр, Монголдо 2 миллион тухайтай морид тоологдоно. Гэрэй эзэн монгол мори яажа зүбөөр эмээллэхэб гэжэ харуулжа үгэбэ. Монгол морь болохоор ерөнхийдөө бяр чадалтай, тэсвэр хатуужил сайтай. Тийм адуу байгаа юм аа. Ер нь тэгээд хурдан, жороо бүх манай монгол адуу чинь ер нь сайхан л даа, тэгээд тэжээл янз бүрийн юм бага орно. Ерөнхийдөө жаахан юм өгөөд л сэргэчихнэ. Гол тамир нь бяр сайтай. Тийм адуу байдаг юм. Моришомнай олон тоото шагналнуудаа эгээл үнэтэй дээрэ тоолодог, зунай ехэ наадамда шүүһэн мүнгэн эмээл хазаараа сэгнэдэг байба. Монгол арад элинсэгэйнгээ үндэр соёл, заншал гуримуудынь хэдэн зуугаад жэлнүүдэй туршада хадагалжа ябана. Тэдэ моридто онсо хандасатай. Жэшээ болгожо хэлэхэдэ, 3 наһа гүйсэһэн үхибүүдтэ мори бэлэг болгон баридаг заншалтай. Тиигэжэ тэрэ бүхы наһандаа моритоёо сугтаа ябадаг юм. Монгол хүн гансашье мориндоо бэшэ, юрэл бүхы малдаа гамтайгаар хандадаг. Тэнхээ багатай жэжэ малаа хүйтэн һүнинүүдтэ гэртээ оруулжа хонуулдаг. Томонуудыень дулаан арһаар орёодог. Мүнөө үедэ олон заншал орхигдожо байнхай. Сагай хубилхада, эрдэм техникын хүгжэлтэ доро мал ажахыдашье хандаса хубилна. Гэр соогоо хэмэл одонһоо утаһан холбоотой, сэнхир дэлгэсэ харана. Һалхинай гү, али наранай туһаар зайн галтай. Малаа бэдэрхэдэ хэмэл одоной зам заагша, гэбэшье авто унаа хэрэглэнэ. Үдэшэлэнтэ Батху монгол заншалнуудые сахиха тухай өөрынгөө бодолоор хубаалдаба. За, тэгээд л сайхан адуу малаа эдлээд л, морины дэлэн дээр нэг сайхан явж байх л одоо миний мөрөөдөл дөө. Тэ, өдөр сайхан салхинд, тэгээд л үр хүүхэдтэйгээ, ань ажилтайгаа илүү хөтөл байвал, тэгээд л одоо тэрнээс илүү жаргал гэж юу байх вэ, тэ? Заншалнуудайнгаа ехэнхи хубиие нүүдэлшэ монголнууд алдаагүй, үлээжэ шадаа. Эдэнь манай буряад заншалнуудай нилээд дүтэрхы, адли шахуу. Монгол, буряад ёһолол гуримууд, найр нааданууд тон лэ өөрсэ, жэл бүри аяншалагшадай анхарал татадаг байха юм. Болбосон түхэлтэй гэрэй үгы байлга ямаршье арадай соёлой, заншал гуримуудые гээлгын хажууда юуншье бэшэ. Юрэ бусын ажабайдал харахын хойноһоо ябажа, монгол талада гү, али монгол гэртэ ороо һаа, сошоһоной хэрэггүй. Нюусагүй хүдэлмүүшэ зан, заншал гуримууд, энэрхы зан абари. Энэл даа ямар зорилготойгоор маанадай Монгол орон руу ерэһэн ушар. Хэрбээ гүрэн түрын заншалнууд дээрэ үндэһэлһэн соёлоо гээгээ һаа, хүнүүд ондоо арадуудай зан заншалнуудые абаха. Энэнь үндэһэтэнэй өөрсэ талын хосорол болоно. Мүнөө дэлхэйн үеын элдэб янзаар хубилжа байха үедэ Орос орон олон яһата баян соёлтой элинсэгэймнай заншалнуудтай гүрэн гээшэ.